Máaxo'oni', tuukulo'ob ti'al múul tsikbaltbil. U meyaj u múuch'kabil U Péekbal Waye'. Te' nu'ukbesaj máano', ch'a'achi'itaj máako'ob, ko'olelo'ob, jach ki'imak u yóolo'ob tu yo'olal u t'aano'ob yéetel tu'ux síijnalo'ob. Ba'ale' le ba'ax tek u'uyajo' míin ku síijsik k k'áatik, ba'axten wa ti' chan kaaj u taalo'ob, líik'a'ano'ob yéetel maaya t'aane', tu'ux ku ch'a'ik u muuk'o'ob ti'al u xáak'abtiko'ob beyka'aj k'aak'as tuukul yaan tek o'olal, wa ba'ax beetik ku jach táaj mu'uk'a'antal u yóolo'ob tu yo'olal u maayailo'ob. Yéetel le k'áatchi'oba' walkila' yaan k u'uyik ba'ax yaan u ya'al to'on le máako'ob yéetel ko'olelo'oba', tumen leti'obe' ts'o'ok u náachtalo'ob ikil ku t'aniko'ob maaya. U k'a'abéetil wa u k'a'ana'anil le maaya t'aano' ku taal tu yo'olal jump'éel nu'ukul tu'ux ku li'isa'al ba'al. Le maaya t'aano' óoli' bey jump'éel xuuxe', wa bey jump'éel leeke', tu'ux ku ts'a'abal waaj ts'o'ok u pak'achta'al, táan tu pak'achta'ale'. Wa jump'éel xuux tu'ux ku li'isa'al ixi'im wa nal. ¿Ba'axten? Tumen le maaya t'aano' u kúuchil tu'ux ku li'isa'al k'ajóolalilo'ob, u kúuchil tu'ux ku li'isa'al u náay maaya wíinik, u kúuchil tu'ux ku ts'a'abal tuláakal le ba'ax beetik u suut maayail juntúul máako' wa u nojbe'enkunsik u muuk'il le maaya wíinikilo'. O sea, jach k'a'ana'an tumen wa k satik le ba'ax ka'ansa'ab to'ono', ¿ba'ax kin k ka'ans ti' k paalal? Le maaya t'aano' jach nojba'il, jach importante, tumen maaya t'aane' k síijkal. Je'elo', nojba'alo'on. Wa ka k tukult yéetel ka k xak'alte', tu paach túune', ba'ax superpoderil ts'o'ok u ts'áaik le t'aan ti' wa jaytúul wa máaxo'. Maaya, in wojel in ts'íibt maaya, pues, je'epaj ten ya'ab jo'olnajo' utia'al u béeytal in meyajtik jejeláas ba'alo', je'ex, pues, in táakpajal ti' jejeláas cha'anilo' tu'ux yaan je'el u béeytal in bin in wa'al bombas ich maaya, wa in jan xokik ik'il t'aano'ob ich maaya, wa in tsolik wa u láak', wa in conducirtik le evento ich maaya t'aan ti' jejeláas kúuchilo', ti' jejeláas kaajo'ob yéetel tu ts'áaj xan ten u páajtalil in k'ajóoltik ya'ab máako'. Maaya, kex tu'ux kin meyaj walkila', mix tin jach t'aan ich maaya waye', chéen ba'ale' tene' ba'ax tin wile', desde ka ch'i'ijen ka tin kanaj maaya, ka tin kanaj kastlane', ka'ap'éel idioma ku t'anik máak beyo'. Ba'ax túun kin wu'uyik tu ts'áaj tene', ku yáanken kin kan u láak' t'aano' séeb. Kin tuklik túun tene' puertase', je'el in t'aan inglese', je'el in t'aan francese', pero wa ke' min wilik jach toop in kanik, men túun ts'o'ok in kanik ka'ap'éel t'aan beyo'. Kin wa'alik to'one' wa kin kano'one' si to'on maaya'on, wa kin kanko'on in t'aano'on maaya kastlane', ba'ax a ku je'el ba'ale', je'el u béeytal u kanik máake', men túun ts'o'ok a kanik ka'ap'éel t'aano' beyo'. Way tu'ux kin meyaje' min jach t'aan ti' maaya, men tu maaya máak ku t'aan maaya, chéen ba'axe' wa yaan máak je'el u t'aane', kin t'aan tu yéetelo', yo'osal xan in wu'uyiko'on, yo'osal in ka'a beetiko'on u juum u yu'ubal maaya t'aan. Tene' tin káajsaj in t'aan le maaya ichil in meyajilo' tumen tin wilaj ya'abe' máaxo'ob ma'atech u na'atiko'ob ma'alob le kastelan t'aan. Más in wilaj ti' le máako'obo' tu yantal u k'iinilo' wa le ch'ija'an máako'obo' ma', tumen leti'o' ma' jach u yojlo'ob u U tsoliko'ob ba'ax t'aan u mu'uyako' ichil español. Yo'olal lelo' tin káajsaj in t'aan le maaya ichil in meyaj. Desde ya'ab ba'al a wojle' mas ya'ab ka ganartik, mas ya'ab a tojol, mas a wojle'exe' t'aan ich maaya. Máax ku t'aan ich maaya, ku t'aan ich inglese', ts'o'ok in wa'alik techo', pues ayik'al máak yéetel taak'ine', pero yéetel le cultura ayik'alo'on. Bix a wu'uyike'ex. Teche' yéetel le tsikbalo'ob k u'uyika', ku péeksik wa a tuukul ti'al a kaxantik a superpoder ich maaya wa yéetel maaya t'aan. K a'alike' u yaj óolile' leti' wa ma' t péeksik tuukul tu yo'olal le t'aano', ba'ax wel je'el u yúuchul wa ku mina'antal máax t'anike'. Wa ku sa'atal k t'aane' ku sa'atal xan k miatsil. Entonces t'aan yéetel miatsile' míin múul xíimbal k'abéet. Wa ka xu'uluk le maaya t'aana', tene' in tuklike' yaan u xu'ulul maaya kaaj. Tumen maaya kaaje' jump'éel ba'ax ts'áaik u muuk'e' leti'e' maaya t'aano'. Tumen wa mina'an le maaya t'aano' u k'áat ya'ale' mina'an jump'éel ch'il tu'ux kun béeytal u li'isa'al u tuukul maaya kaaj, u yi'inaj maaya kaaj. Tu'ux túun kun li'isbil wa mina'an u nu'ukul, wa mina'an u ch'ilil, wa mina'an u ka'anche'ele', tu'ux túun, u k'áat ya'ale' ma' k'a'abéeti', wa ma' k'a'abéete' u k'áat ya'ale' mina'an ixi'im, mina'an i'inaj. Yaan u sa'atal túune' le maaya miatsilo', yaan u sa'atal le maaya tuukulo', yaan u sa'atal le maaya puksi'ik'alo'. Ba'axten, tumen mina'an u nu'ukul ti'al u li'isa'al. Ti' k mu'uk'a'ankunsik le maaya t'aana' tumen tu yo'olal le t'aano' yéetel tu yo'olal bix k bisik kuxtale', k'aj óola'ano'on bey jump'éel kaaj jela'an u kuxtal ti' uláak' kaajo'obe'. Le beetik kin wa'alike' jach k'ambe'en, jach k'a'abéet k beetik tuláakal ba'ax yaano'on k beete' uti'al ma' u tu'ubul, uti'al ma' u sa'atal, uti'al ma' u kíimil le maaya t'aano'. Tu yo'olal maaya kaaj, tu yo'olal maaya ch'i'ibal, tu yo'olal maaya t'aane', ya'abach máak ku taalo'ob xíimbal wey tu petenil Yucatáne', ku taasiko'ob, ku taalo'ob u xupo'ob u taak'in. Yéetel le yáax óoxp'éel nu'ukbesaja' t óotaj ka a wu'uye'exe' maaya'on, mayero'on, wa je'el bix a wa'alikabáaj teech, teen, to'one' u ch'i'ibalo'on u yúuchben yuumilo'ob le u lu'umil le petena'. Bey xane' ts'o'ok a wu'uyike'exe' le k taal ti' jump'éel chan kaaj jeta'an ya'ab u k'ajla'ayilo' ma' chuka'an wa ma' t t'anik le maayao'. Tumen ya'ab ba'ax ku bin u mu'ukul je'el bix u bin k chiicho'ob yéetel k noolo'ob. Tu ts'o'oke' le maaya t'aano' ts'o'ok a wu'uyike'ex bey tu ts'áaj superpoderes ti' wa máaxe', ba'ale' bey xan tu luk'saj u superpoder le máax ma' tu t'aniko'. Le máax ma' tu t'anik maayae', le máax ma' tu na'atik maayae' mina'an u ch'il, mina'an u ka'anche', mina'an u yi'inaj. Ma' in wojel ba'ax kun u pak'e'. Ko'one'ex tuklik, tsikbaltik, kaxantik, máaxo'oni'. U meyaj u múuch'kabil U Péekbal Waye'.